Honogö dödöda, ya'irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Mangandrö ita. Nisuno ba nifolakhömi ndra'ugö Lowalangima ba zorugo. Börö wa'ebua dödöu khöma, no auri nasa ndra'aga ba gulidanö andre. Ba hiza ba zi mane fa'alaŵa luo, no örahugö ndra'aga tanö fönau ba nahiamö andre ni'amoni'ö. Ökaoni ndra'aga ba wamondrondrongo taroma limö. He So'aya, bayoini ndra'aga Ehehau Ni'amoni'ö, ena'ö taroma liu si nifa'emau khöma iada'e, aboto ba dödöma, si tobali fanuturu lalama, gasa-gasa wa'aurima ba gulidanö andre. Ba döimö Yesu Keriso no mangandröga. Yaduhu. Taroma li Lowalangi khöda ma'ökhö andre, ba wanörö tödö fa'auri si lö aetu. Ba ndröfi andre, tehalö moroi ba zura Sinunö Dawido faza 90, ayati 1 irugi 12. Sinunö Dawido faza 90, ayati 1 irugi zi 12, imane taroma li Lowalangi. He So'aya, saŵatöma ndra'ugö götögötö wa'ara. Me lö'ö nasa si tumbu hili, me lö niwöwöimö na tanö, awö gölia ulidanö fefu, götögötö wa'ara, ba no Lowalangi ndra'ugö. Öfuli öbali'ö gawugawu niha, ba öfuli öŵa'ö, mifa'aso ami ono niha. Hulö zi ma'ökhö menewi na no numalö ia, si manö khöu zi hönö fakhe, hulö zango'öfa zi sara wongi. Öhanigö ira, fangifi ira, ba na mahemolu mbanua, ba hulö ndru'u si fuli molöndru. Sobowo si hulö wongi ba sobulu, ba na tanö owi, ba lataba ia ba aleu. Fönumö andrö sa zi manga ya'aga, ba ba wa'abao dödöu andrö tekeaini ndra'aga. Horöma no öbe'e ba gamaudumö, ba folauma si lö oroma ba no öbe'e ba haga mbawamö andrö. Tayataya sa mbongima fefu ba wa'abao dödöu andrö, hulö deatea mbewe wa'anumalö ndröfima andrö. Fa'anau nosoma andrö ba 70 fakhe, ba na anau ba 80 fakhe, ba si sökhinia ba fangerege dödö ba famakao si fulöi ia wa'anumalö si hombo ndra'aga. Haniha zaboto ba dödö fa'abölö wönumö andrö ba fa'abao dödöu andrö wangata'ufi ya'ia? Fahaö ndra'aga ba wangerai bongima, ena'ö masöndra dödö satuatua. Si manö daroma li börö huhuo khöda ma'ökhö andre. Tuho daroma li Lowalangi khöda ma'ökhö andre, ya'ia da'ö, fahaö ndra'aga wangerai bongima. Ajarlah kami menghitung hari-hari kami. Barö migu no mege, dozi ita ba wongambatö, no möi ita ba lewatö ba wangehao nahia nösi nomoda si no mondröi ya'ita. Ba no göi tabaso mege gamarahuta ndra talifusöda ba jemaat andre zi no mondröi ya'ita barö ndröfi andre. Faduhu dödögu wa fa'afökhö ba wa'afabali ba nösi nomoda barö zi lalö, lö manö si taya irugi ma'ökhö. Ba ginötö ta'anunöisi zinunö Heza sa usöndra mege, so zowöi tawa hörö. Ba hiza moguna aboto ba dödöda, wa fanörö tödö si no mondröi ulidanö tenga da'ö geluahania ena'ö ifuli zui abu dödöda. Hiza'i, si föföna, ena'ö aboto ba dödöda, ba böi olifu ita, wa si lö arara wekolida ba gulidanö andre. Fekolida ba gulidanö andre amaedola zangifi iŵa'ö ba mbörö huhuo andre, ba amaedola ndru'u sobowo ba sobulu ba zahulö wongi, ba na tanö owi lataba ba aleu. Si duania, heŵa'ae taröi gulidanö andre mate ita. Ba hiza so wanötönada, wa so wa'auri nasa ba zi tambai wa'amate, ya'ia wa'auri si lö aetu nibe'e Lowalangi khöda, börö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Andrö wa migu ma'ökhö tenga migu fanörö tödö si mate. Hiza'i, migu fanörö tödö fa'auri si lö aetu. Ya'ita banua Zo'aya. Omuso dödöda ba ta'andrö saohagölö khö Lowalangi, börö wa'ebua dödö-Nia khöda, no Itehegö nasa auri ita ba gulidanö andre. Börö me no Ibe'e khöda wa'auri, ba daroma li andre Ikaoni ita ena'ö ta'okhögö dödö satuatua. Andrö Imane khöda tuho, fahaö ndra'aga ba wangerai bongima. Hana wa moguna ta'okhögö dödö satuatua ba gulidanö andre? Fanema li ya'ia da'ö, me si lö arara wa'aurida ba gulidanö andre. Amaedola zangifi, amaedola ndru'u, hulö lumö iŵa'ö ba zura Yobi ba hulö göi nangi. Na no irugi inötö khö Lowalangi ba ifuli zui ibali'ö ita gawugawu. Imane satua meföna, "Lö khöda hilu gamatela, lö khöda hilu gaetula noso. Za'oi ebua niha ö gulö'ulö, za'oi ebua niha ö deteho. Tobali famahalö danö saukha, tobali famanöi danö saoko. Fangesolo ndrarahili, fangebua gombundraso." Andrö böi tamane tödöda, awuyu nasa botogu, abölö nasa ndra'o, 70 fakhe sa wa'anau noso, ofeta 80 iŵa'ö ba daroma li. Ba da'ö, böi ilimo ita fa'awuyu boto ba ma fa'abölö boto. Fa'amate, lö dali atua, ba lö dali mofökhö. Ba na falukha ita wa'ebua dödö Lowalangi, Itehegö auri ita 70 fakhe, böi tawai ara sibai da'ö. Si 70 fakhe, ha dola 5550 ngaluo, 840 waŵa. Da talalai nitafahela ba ndröfi si no tarugi. Na 70 fakhe ndröfida iada'e, eluahania, ha tö 19345 hari tö, ma zui, 636 waŵa tö, ba ma zui 53 fakhe tö wa'aurida ba gulidanö andre. Si 53 fakhe da'e, ara molo'ö ya'ita. Ba hiza, si hönö fakhe hulö zango'öfa zi sara wongi ba khö Lowalangi. Dumaduma bö'ö, na 60 fakhe zui ndröfida iada'e, eluahania ha tö 3650 hari wa'aurida ba gulidanö andre. Ma 120 waŵa, ba ma 10 fakhe. Ha famahatö ba dödöda da'ö, eluahania ya'ia da'ö, böi arörö ita, si lö arara wekolida ba gulidanö andre. Lö ta'ila mbaŵa ba inötö, ha sambalö taröi gulidanö andre. Ba hiza ira ama ina ba talifusö, böi ata'u ita ba böi abu dödöda, hana. He ta'ata'ufi ba he na lö ta'ata'ufi zui, ha sambalö alua, ha sambalö mate. Si duania, fa'amate ha amozua wa'auri ba gulidanö, so nasa wa'auri nibe'e Lowalangi khöda ba zi tambai wa'amate, ya'ia wa'auri si lö aetu. Ya'ia zi no Ifabu'u khöda So'aya ya'ita Yesu Keriso. Ba wa'aboto ba dödöda wa si lö arara wa'aurida ba gulidanö andre, ena'ö tahaogö sibai wangoguna'ö inötö si no Ibe'e khöda. Ena'ö so khöda dödö satuatua ba wangoguna'ö inötö andrö. Böi tatehegö talalöi zi sara ngaluo tobali zayazaya gölö. Ba ginötö si no Ibe'e khöda Lowalangi andrö, nifaluada ya'ia da'ö si föföna. Ena'ö si tugu tedou ita ba wamati, ena'ö itugu terou dödöda ba wariawösa ba lala wamati, lulu wa'auri sumange Lowalangi, halöhalöŵö Zo'aya si fao fangodödögö. Si dua, ena'ö tasia'agö zabölö moguna he famolakhömi Lowalangi, si manö göi zoguna ba wa'aurida, ba lö mendrua manö göi ba niha si fasui ya'ita. Niha si so ba zi tefasui ya'ita, amada, inada, iraonoda, amakhaitada, si fahuwu khöda, ma zui awöda ba lala halöŵö, ha sambalö mate. Lö ya'ita ila mbaŵa ba inötö. Lö ta'ila haniha ita zi föföna. Fa'aha nigeu si lima si ulaŵa'ö khöda ba Nono Niha. Falalilali ira börö hogu we'amöi föna. Eluahania, tenga ya'o zi föföna ba ya'ugö. Tenga si so ba gaberada ma'ökhö ba ma zui ba gambölöda. Tenga si so fönada ba ma zui si so furida. Börö da'ö falua khönia wa'omasi fatua so ginötö, fosumange ia, folala dödönia, tolo ia, fehede si sökhi lau khönia. Haniha zangila, ma safuria ölau da'ö ba wa'aurimö, ba ma safuria göi öfalua khönia. Ya'ita banua Zo'aya. Lowalangi ba no sokhö ba samatörö fa'aurida. Ma'ökhö andre Ikaoni ita ena'ö ta'okhögö dödö satuatua ba wangoguna'ö inötö si no Ibe'e khöda, me si lö arara wa'aurida ba gulidanö andre. Imane ba nitanö ba dödö, fahaö ndra'aga ba wangerai bongima. Amatohulania imane, ena'ö masöndra dödö satuatua. Ya mutolo ita Lowalangi ba daroma linia andre, mangandrö ita. Saohagölö daroma limö si no ötehegö marongo ba zi mane fa'alaŵa luo andre, Ama. Ba da ma'andrö khöu, ena'ö taroma limö andre si no öfa'ema khöma, tanögö ba dödöma. Ena'ö böi olifulifu ndra'aga, So'aya, wa si lö arara wa'aurima ba gulidanö andre. Andrö fahaö ndra'aga ba wangerai bongima, Ama, ena'ö masöndra dödö satuatua. Ba döimö Yesu no mangandröga. Yaduhu.